Yi madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, pwøj ba mø gøn ka dhwøng ba me, kipe kunyi mi gøn kipe cung, men-a cunge wa, ki yeth møg-a bän. Ya bï lany keny, kì bøl kenyani. Kì beri, yi dha men-a lïng wud men. O ba gïj me beri gø teg, kinni o yïdhi ken yin. O møgani lïng yin. Kipe kinni yada ngäth. Kinni Jwøk men-a mujø ki pyëw. A kømmen kinni pyëw ni nuddi Debïd. Jwøngani, yucug yie ki nëng. Thyew ki pyëw menani. Yëso Krïstø wë. Pwøj ba mø gøn. Pwøj ba mø gøn kipe peri teg. Peri tegø kì yie, kì bang tegø peri. Men-a nyi nënggø yin ki yöö. Kinni o yï lïng ki wud mi gøn. Wud men-a ákääl ya ba nywagø ki yïn dicängtïn. Wud menani kääl yan kì yij wänyi men-a cwøll-a Amal Rusul. Gwøg tyëng wud. Kwan møg nyinge da dar 13. Kwan møg nyinge thøn pyär yöw, wïj da yöw. De kang-a beri kinni wan o lïngø ki, wan o nywag kyeel ki wud menani. Døj kinni wa lïngwa ki wur. Kì kelli ji møg-a cyäg ki wur, wur me per gø teg car kinni o lïngwa kipe wur menani kääl wa bøl Jwøk. Yëso ba yiena, nyinge omal yan. Yëso ba yiena, nyinge omal yan. Mbo nying me para ki nyinge, ki kom piny men gene tega. Mbo nying me para ki nyinge, ki kom piny men gene tega. Pwöny yan nyinge jwøga, kì kero gwøg-a gwøgi. Gwøg-a gwøgi. Pwöny yan nyinge jwøga, kì kero gwøg-a gwøgi. Köbbi yan yï gï wa, kì møg-a dwaddi yïn. Gwøgi yan. Köbbi yan yï gï wa, kì møg-a dwaddi yïn. Gwøgi yan. Cïj yan nyinge jwøga, kì møg-a yøw ya tega. Cïj yan nyinge jwøga, kì møg-a yøw ya tega. Yëso bene yiena dyër. Yes. Yëso bene yiena dyër. Yëso bene en a ba jal pwöny men-a tïrø. Kì beri yïn a dhanhø men-a lïng wödø me, kì bøl kenyani. Ya yïdhi cyäng bënn, ya nyi döggi pwøj kipe kinni beri tegø kì yï jwøk. Beri wa bënn tegø kì yie. Yëso Krïstø wë. Wödø men-a ánywag ya ki yïn kì kenyin. Ba kwøbb-a kwøbbi jwøk kinni, i da nyel-a cwøll-a Debïd, ayøl-a rädh Debïd. E yod en, e pyëw Debïd, en a pyëw gøn. Pyëw Debïd, jwøk okööbø kinni, Debïd, pyëw gøn, ayod yan, e pyëw gøn na pyëw-a. Kipe okwøb møgani ti wa ki yod car. Ki gïn-a wang gen, døj kinni owänyi jwøk yieb wa. Pyëw jwøk bëëd adi cøn? Pyëw jwøk kere, pyëw a kømm en kinni en yie da pyëw. Men-a pär ki pyëw Debïd. Pyëw jwøk bëëd adi? Pyëw jwøk kere bëëd adi? O pyëw Debïd a bëëd adi? Gïjø men-a ying pyëw jwøk. Gïjø men-a ying pyëw jwøk kì beri. Bene gïj menani, en a wïy yan, o ya bïa o ya kööba ki yïn kì bøl kenyani. Kipe ogwøg men gwøg yan, o ya bïa o ya göga ki yïn kì kenyani. O ya nywäg-a ki yïn ki wöddi me. Ba ki bang ka bëëd kinni yï ba dhanhø bëëd teg. Ba bang teg peri yi jwøk. Teg peri yi jwøk. En a wiy yan, o ya bïa, o ya kööba ki yïn kì yij lany keny. Ngäny yan kinni, kwøbbi rasid men-a kïdhi telefon ba yod ki yï, o ba yod ka jakyel, de yöö men-a göggi jwøk, ba yöö me ba ngäng car ki men dwøng. Gïj men a nywag ya ki jinen. Keløg kwøb ni nu rang yïn cyäng ákyel. Keløg rang yïn cyäng ákyel. Ya dwa kinni, o pyëw dø cïb piny di cyängtïn. Keløg yï ba dhanhø me cyägø ki wör. Ba gïj me myëri car kinni, o wör men, o yï käbø ki kwøb kì yij gøn. Me cuggi gwøg ba wör. Lidh wa pyëw jwøk. Pyëw jwøk mø de ku ngø ki lidh. O pyëw Debid dun yø ki lidh thyew. Ki tyel mal, keløg yï rang kì wäny men-a cwøl-a Jeremiah. Kwan mø nying da 33. Kwan mø nying thøn 3. Jwøk ca kwøb kì keny ni kì pyëw wa, yan a yel jwøk, ya dwaddi kinni o ya cwøl yïn. O keny-a cwøl ya yïn, ya óbï ka yï köbbi yan. Ya óbï ka yï köbbi yan, ka yï nyudhi yan ki jammì ba ngäng. Ka yï nyudhi yan ki gïj mø kujø yïn. Id'ani fa ujibaka wa ukhbiraka bi azaim wa awa'is lam ta'rifha. Yï nyudhi yan. Bene gïn ying pyëw jwøk ki ber dhanhø. Lidh wa Debid. Kipe kinni omøgani pädhi käj gen. Cyäng ákyel, Debid e ying pac meg. O pac menani Cawul bï bang, e dwaddi magi. Kì yij pac menani, Debid e bï yi jwøk. Ka jwøk pyëj en kinni yïn a yøl jwøk. Yïn a yøl jwøk. Ya lïng kinni Cawul dwaddi bëën pac men. Kipe o pac menani rëny en ki gøj mia. De kwøb møgani thag ki tï ya ki kuci, kwøb ni ba dyër o path dyër. De ya dwa kinni ya nyudhi yïn. Ya dwa kinni ya nyudhi yïn. Jalni, jal-a kwøb, kwøb wa lïng-a kì ba me bï yïn. Óbï. O keløg óbï. Tyëng pan-a bur ki bëëd yan. Ya ókwany gen ki ji-a ka ya mëggi gen jalni. Gïn-a løggi jwøk, pëj møg gen a yø ge løggi jwøk. Jwøk e løg kinni ba dyër, Cawul ca bëën pan. O keny-a óbëën en, tyëng pan a ngädhi yïn, tyëng pan ni, yï ceg-a kwany gen ki jøggi, jøggi ceth-a bang, yï ceg-a kääl gen, yï ca mëggi gen Cawul. Menani, kì keny-a ni, yod yïn kinni, gïn-a ying pyëw jwøk, bene en a gwøg Debid kì keny. Gïn-a ying pyëw jwøk, en a gwøg yi Debid kì keny. Bene men ba gïj ákyel kì kel jammì møg-a nyudh kinni pyëw Debid na pyëw jwøk. Ba jwøk en a kööb kire. Jwøk kire en a kööb kinni, nyelani, pyëw gøn na pyëw-a. De jammì nyudh gen a kääl en, a kømmi yan kì keny. Men ba ákyel. Ryew gen, ba kinni bëëd jwøk. Ányudh e yï gøn. Ba kinni, gïn-a kwøb en, en nyi cung kì bang møg gøn. En nyi wiy møg-a kwøb en o pädhi käj gen. Ba ila bit al wa'ad. Ila al wa'ad. Keløg yï göggi jwøk ki wa'ad óggi gï piny. Ba kinni wa'ad menani. Gïn-a köbbi yïn kinni ógöggi yïn. Gïn-a ceg-a gwøg en. Gïn-a köbbi en kinni ógöggi nyari. Gïn-a ceg-a gwøg en. Gïn-a kwøb en a kääl leeb jwøk, ka gø köbbi yïn kinni gø kïdhi be gwøg. Gïjø menani, en ceg-a kïdhi be gwøg. Bëëd gøn. Bëëd gøn ba bëëd jamm-a kääl leeb gøn, jammì møgani, gø ceg-a cïb käj gen. Meni ba gïj ákyel, ba ryew gen, kì jammì møg-a nud yï jwøk. Ka kedhi yï wäny men-a cwøll-a Takwin, ba kinni jal-a cwøll-a Abram, jalni göggi ma thøw. O jwøk-a kööb ki gøn kinni yïn, nya wädi, o kwøng yan, nya wädi, o kway yan, nya wädi, yø cung ki gøn. Abram göggi ma kali jwøk, ka nya wäd gø døng. Nya wäd gøn, pan-a ábëëd en, ábëëd da kej ma cwöb kej gøn. Nya wäd gøn a rum ki pa kwøb kinni o kedhi pödhi rïp. O kedhi pödhi rïp, ni mi ka dicyäng kedhi je pödhi rïp. Nya wä Abram a rum kinni en dwaddi kedh pödhi rïp. Kipe pödhani, o yïddi ki gï cam-a kökuni ni. Jwøk-a bï, ka jwøk ókyëdhi kinni yïn a yøl, Isaak, yï ba kedh kì pac keny. Bëëd keny, bene keny-a ágwøg yan ki beri. O kenyi ni, gïn-a áköbbi wïyi, ógwøg yan. Ka kedhi kì Takwin, 26, kwan mø nying dhanhø ákyel, áryew gïdá bïkyej, gïdá bïj. Ca kwøbb kenyni kinni, min ajli an Ibrahim sami'a li qawli, wa hafiza ma yuhfazu li. Kipe kinni, jamm-a áköbbi yan wïyi, kipe kinni álïngi wïyi, kwøbb-a áköbbi yan ki wïyi, kwøbbani ca kïdhi a be göggi yi dicängtïn. Menani ba ilah bital waad, jwøk me nyi mïdhi waad, gïn-a áköbbi yïn. Kì keny, ya dwaddi kinni, o ya kwäjji jwøk ki yïn, kinni, waad men-a ámëggi jwøk. Waad menani, pyëwí ying tung waad meni, tung kwøb møgani. Wuö, yïn a wiya, ya kwäjji ki beri nyari, beri wuädi, men-a lïng wuöd men. Wuö jwøk, wänyi mi, ba kwøb me ngeny a ying ngej gøn. O kwøb møgani ki ca nyudhi kinni, yï ba jwøk men-a ngäny jamm-a pädhi ji. Ya kwäjji wuö jwøk ki beri ji, møg-a kuj jamm-a ying pädhi ji. O pädhi gø o lïng anan. Ya kwäjji yebbi nying gen. Köbbi gen wuö Jesus Christ. Kipe kinni bene yïn a köbbi David keny. Yïn a köbbi jamm-a kuj en, jamm-a ying pädhi ji. Ányudh yïn ki jamm-a pädhi ji møg-a ákyel, ki pödh käjj-a läw, onyudhi ji møg-a jamm-a pädhi ji møg-a bur gøn bëëd en. Wuö ya kwäjji ki beri dhanhø menani. Jamm-a pyëw dhanhø men-a ngänyi en. Jammani ócuggi be gø kuj en. De gïj men-a kwäjji yan kì bøli kenyi ba kinni, jamm-a ying pyëw dhanhø menani a kuj en, wiy møgani ge turi, ge tugi mal, ge bï ge wäg, o gø lïng en ki yïdhi gøn, wuö wiya, kipe kinni o ngädhø mi gøn, be ying a ke gøn. Wuö yïn a jwøk nënnì. Kipe kinni, jøgi pac men, ge be ge ngädhø David ka ngädhø menani, nyig yïn kì pyëw David, kipe ngädhø menani path dyër. Ya kwäjji ki beri ji mø pädhi ki de ngädhø mø path dyër. Wiy ngädhø menani, kääli wäg kì yethi pädhi gen. Kääli wäg kì yethi pädhi gen ni mi ka kääl ngädhø meni wäg kì pyëw David. Ka David nyudhi yïn ki gïjø men-a ba dyër. Nyudhi nyingi møg gïjø men-a ba dyër. Ya kwäjji kipe kwøbbi waad. Ji møg-a göggi waadu, waad men-a ámuuj. Ngan-a ámuuj ki waad. Ngan-a ánëng ki waad. Ya kwäjji wuö wiya kinni, wiy pädhi gen. Waad men-a ágwøg a pädhi gen. Kwøbbi pädhi gen kinni gïn gø gwøg en. Wuö ya kwäjji wiy gïjø menani gø gwøg en. Kipe kinni ba gïj-a ákyel kì gøl jamm-a nyudh kinni bene bëëd pyëwí yïn. Bëëd pyëwí, ba kinni gïn-a ákwøbbø yïn, gïn-a nyi ca cïb kej gøn. Gïn-a nyi a wiy ópädh, kì bøli keny-a dwaddi yïn. Wuö wiya ya kwäjji kipe møgani, wøn-a ji mø nuti kì dicängtïn. Jamm-a nyi kääl leb wøn wuö jwøk, wiy jammani, wø cungi wøn kì rëëg ki ceth. Kì rëëg nyingi, yïn a yøl Jesus Christ. Amen. Ryew däg gen, ba kinni David, kipe kinni o pyëw gø lunyi le nënn, kinni pyëw David ki dyër na pyëw jwøk. Ma jwøk en a cø kwøbb anan. Jwøk en a kööb, kinni men-a David kire áyod yan. E ba nyel me pyëw gøn pär ki pyëwa. Ba jwøk kööb kwøb møgani. Ba dyër kinni nyinge, tyel me gïr wa nyi rum-a kì yij jamm-a gø, jamm-a yidh ge pädhi David. De, gïjø men-a gø kööb yan kì kenyani, ba kwøbb-a cï kømmi jwøk ki beri pyëw mi nyelani. Pyëw mi David, en e gø kööb yan. Kinni, jwøk o kööb kinni pyëw David, e yode en a pyëw gøn. Yïn, yïddi ngädh kinni, jwøk menani. Keny-a óngädhi yïn, pyëwí ógwøg en ni pyëw gøn. Pyëwí ku gwøg en ni pyëw David. De pyëwí ógwøg en ni pyëw gøn. Pyëwí ógwøg en ni pyëw gøn. David kenyani, ba kinni, jal-a cwøll-a Cawul, keny-a áthøw en, ge thøw ki nyawäär wïj ákyel ken. De nyawäär Cawul menani, nyel-a cwøll-a Yonathan. Nya nyelani ge keny-a ábëëd e nya nyelani nuti nënn, ge göggi ma kööb ki David. Ka David kööb en kinni yïn a lod David. Yan, ya yïëy kinni yï ba men-a göggi ba ädh. O ya yïëy kinni thøw mi a ba me ke be cwöb. De gïn dwaddi a yïí ba kinni, gïn døj. Göggi gïn døj ki bera, göggi gïn døj ki ber nywøla. Menani, bene gïn-a ánywag yi David, ge ki nyel-a cwøll-a Yonathan. Yonathan anan ábï áthøw, wïj gøn áthøw. Nyawäär Yonathan kede ádöng. Nya nyelani ádöng ba ngwøl thyew. Á ngø ágwøg yi David? Kwøb møgani gø paar en. Keny-a ápaar gøn, ka nya nyelani gø yab en, nyawäär Yonathan. Ka nya nyelani gø cwöl en, keny-a áwänhi bur wë gø kööb en ni. Kinni yïn yï gø bögg, fa qala Daud, la takhaf, fa inni la a'malanna ma'aka ma'rufan min ajli Yonathan abika. Wa aruddu laka kulla huqul Shawul abika. Wa anta ta'kulu khubzan ala ma'idati da'iman. Kì kenyani, jwøk-a tïnani, en a kööb ki nyawäär Abram. Kinni, jamm-a köbbi ya wïyi, jamm-a kømmi ki wïyi, jammì ni ca göggi yïn. David anan, en a lunyi gwøgni ki gwøg, gwøng-a ágwøg yi jwøk. Kwøbb-a ákääl leb gøn. Kwøb møgani gø lunyi göög nya wä jalni. Menani ba gïj-a ákyel, kal jammì møg-a nyudhi kinni pyëw David pär ki pyëw jwøk. Kì kenyani, kipe kinni gïn-a ying pyëw jwøk, bene gïn-a ya gwøg gen. Gïn-a pyëw jwøk ba ngø? Ba kinni møg-a ákääl leb gøn, møgani ba wïl en. Nyelani, gïn-a áköbbe Yonathan. Gïn-a kømmi ki Yonathan, a yïëy en kinni ógwøg gen. Ógwøg gen nya wänhø Yonathan. Gïjø men-a nudd-a wïl en. De, en a gïni gø cïb kej gøn, a köbbe kinni yïn gïn-a yøl nya wänhø Yonathan. Gïn-a nudd ba kinni, jammì møgí, jammì wïyi ge ca wïg-a yïn. Yï ceg-a göggi gïn døj, path ki beri, da ki ber wïyi. Fa inni la a'malanna ma'aka ma'rufan min ajli Yonathan. Yï göggi yan ka beri, ber wïyi, path beri, ba ber wïyi, ba gïn-a ying ka mø ki wïyi. O kì kenyani, átïn, ba kinni jwøk en a kööbø ki nya nyel-a cwøll-a Isaak kinni yï ceg-a göggi yan, yï göggi yan ka beri, kipe kinni, ka mø bëëd-a nywäg ki wïyi, gïn-a gwøg yan, gwøg-a ka ber kinni, bene møg-a köbbe wïyi kinni gø gwøg yan. Menani, ba gïj-a ányudh, ba ryeew jamm-a nyudh kinni, pyëw Debïd, pär-a ki pyëw jwøk. Da gen, gïj men-a nyudh kinni, pyëw Debïd, na pyëw jwøk. Gïj men-a nyudh kinni, pyëw Debïd, na pyëw jwøk. Ba kinni, jwøk kì yij wäny men-a cwøll-a Isaiah 1, kwan mø nying-a dar-dar 1, kwan mø nying-a thøn 18. Jwøk ákööb ki ji møg-a ba, a nenni gen ge ba ji me rijji. Ji møg-a nenni ge ba ji me cödh. Ji møg-a nenni gen ge ba ji me ágwøg jammì rijji. Ji ni ge kööb-a jwøk. Ama ji ni ge rum-a ge kööb kinni, kì bang ka bëëd wø ba tyëng orøøg, wø ba bï yi jwøk. Wø ba kedhi keng jwøk. Kipe wa ji mø rijji. Ge keng jwøk døg be kej, ni mi ka kej keng jwøk me gïïr di cängtïn. Keng jwøk ge okejø ji, ji me gïïr me bany ki ör jwøk, ji me gïïr me bany yeb wäny jwøk, ji me gïïr me bany kwäjji jwøk, kipe kinni, ama gen ge ba ji me cöödh. Ama gen ge ba ji me rijji. Ama gen ge ba ji me ágwøg jammì rijji. Ama gen ge ba ji me átwør cïggi jwøk. Ádøg-a gen a kej jwøk. Ji møgani, ge bëëd ge nud kì wangani. A kööb gen yi jwøk kinni ya, ba bïu wa kööbø. Ba bïu wa kööba. Á ngø cøn a mänwu bënn kun di yan? Bø røgø wun, keløg røgø wun ngäd gø badi ngø? Keløg røgø wun badi. Keløg wu cöödh ka cöödh me badi. Bïu yïa, bïu yïa. En a kööbø, halumma natahajaj yaqul ar-Rabb. Halumma natahajaj yaqul ar-Rabb. In kan khatayakum ka-qirmiz tabyadd ka-thalj, in kanat hamra ka-dudi tasir ka-suf. Kì kenyani, pyëw jwøk, gïn-a ying pyëw jwøk. Ba en a nyudh en, pyëw jwøk en a nyudh e kì kenyani, kinni pyëw gøn, dwaddi dhanhø bënn yi gøn. Men-a nenni re, kì ba ngäd orøg. Gïn-a ying pyëw jwøk, ba kinni dhanhø menani bënn yie. Dhanhø menani bënn yie, bënn yi Yëso Krïstø wë. Bene gïn-a ying pyëw jwøk en. Lidh wa, pyëw Debïd ábëëd adi, kipe kinni, jwøk okööb kinni, Debïd áyod yan e pyëw gøn na pyëwa. Pyëw jwøk, dwaddi kinni, o dhanhø men-a nenni re e ba ngäd orøg. Ayïëy kinni en a røm. Ayïëy kinni en a bänhø. Ayïëy kinni en a göggi gïn märaj. Pyëw jwøk, gïn-a ying pyëw jwøk ba kinni dhanhø menani gø kööb en kinni yï ko böggi ki bënn ya. Yï dwaddi bënn ya. Orøg men-a yöö pädhø yïn ko göggi ba yöö me wiy yïn, o yï ceg ba bï kun di yan. Meni bene gïn-a ying pyëw jwøk. Ka lidh wa pyëw Debïd kì yij møgani. Kì yij wäny men-a cwøll-a Wör, al-Mazmur 51. Caggi ki rang kì kwan møg-a nyingi thøn 2 gïd 4. Ca kwøbbi kenyani, Debïd oköö kinni, ighsilni kathiran min ithmi wa min khatiyati tahhirni, li'anni arif bi-ma'asiya wa khatiyati amami da'iman, ilayka wahdaka akhta't wa sharr quddam aynayka sana't. Lidh pyëw Debïd kenyani. Pyëw Debïd keny, men-a kømmi jwøk kinni pyëw Debïd yod en a pyëw gøn. Gïn-a köbbi jwøk kinni en ba ngäd orøg. De gïn-a nud yïn a yøl jwøk ba kinni lwøg yan kì døøj ya tara. Lwøg yan kì yij cöödh mi ya. Lwøg yan kì yij cöödh mi ya. Bene pyëw nyalani ge wöm ki pyëw jwøk, kipe pyëw jwøk dwaddi kinni tyëng orøøg bï kì yï gøn. Pyëw jwøk dwaddi kinni tyëng orøøg ge bï kì yï gøn, ki orøøg gen, ki cöödh mi gen, o gø lwøg gen ki rem gøn, men-a dëëm kì wäthi árïw. Jwøk nenni kinni, o dhanhø gø lwøg en, ni mi kenyi nen mey keløg nya nyagøn i gø yäg en, nya nyagøn i gø cödh en. Gïn-a nyi nen gø nyagøn, be nyi nen-a gïn-a cödh-a kì re. De nen-a nyagøn, kinni nyagø ba nyagøn. Jamm-a cödh bënn gø lwöög wäg, o nyagøn kïdhi ki gøn. Bene gïn nuti yi dhanhø men-a yede nyig gøn. Jwøk-a kenyani, ba wïy, wa ba møgø bënn, yïn ki yan, wa ba nyigi jwøk. O jwøk ca kwøbbi kinni, koddi gïï piny. Me mänwa bënn yie. Ya dwa yï köbbi dhanhø men-a lïngi wöd menani. A orøg me bëëdi a nenø yïn. Kinni orøg menani ba lwöngø ki lwøøg, yï ba lwöngø pyëw jwøk ba lwöngø, lawø ba lwöngø dwøg piny ki bëri. Yï ba lwöngø ki yie. Jwøk ca kwøbbi kinni, gïn-a ying pyëwa, bï wa kööba. Bï wa kööba, halumma natahajaj, bï wa kööba. Keløg orøg männi bënn, bï wa kööba. Nyudhi yan gïj men-a männi bënn kundi yan. Ya ca yï köbbi, ba ngø, ya ca yï ba pyëj keny, ba ngø a männi bënnø yï jwøk? Ba ngø a männi bënnø yï jwøk? Orøg, nyelni a bï yï jwøk. Yij orøg me. Ba gïn me bëëd gø teg, kinni yodø yïn e wööd men. Kinni gïn-a köö wiy jwøk, jwøk köbbe kinøw. Kinni pyëw Debïd, a yodø en a pär ki pyëw gøn. Kipe kinni gïn-a ying pyëw jwøk, en nyi gwøg Debïd. Gïn-a ying pyëw jwøk, en nyi gwøg Debïd. Gïn-a ying pyëw jwøk, en nyi gwøg Debïd. Di cyängtïn ji me gïïr. Kwøb ni ca døg-a lor ked. Kinni ji me gïïr nume kej keng jwøk. Ji me gïïr nume bany yeb wäny jwøk. Ji me gïïr me bany kwäj jwøk. Kipe ngø, kì ma áyïge nen gen kì ge ba ji ma gwøg jammì märiji. De men-a wänyi ni kì re, jwøk kì re kì wänyi ni, ca kwøbbi kinni bïu yïa. Ya dwaddi wun, o wu lwøg yan kì yij cödh mi wun menani. Kwøb møgani, gen-a yodwa kì yij bëëd pyëw Debïd keny. Ör jwøk gïth kinni, wa yï dwa ki keny nenwa. Kì bang bäj mi dhanhø cøn. Kì ri kwey Adam ki tyel mal. Kì bang menni, yï Jesus. Yï yït ki ywöm ki budø. Yëso ba yïëna, o nyinge o mal yïana. Yëso ba madha, Yëso ba omia, Yëso ba wïya, nyinge o mal yïan. Yelien, ki yel rac. O nyinge para ki nyinge, ki kom piny men kenen tega. Nyingi o mal yïan, ki keny. Bo nyinge para ki nyingi, ki kom piny men kenen tega. Bene en en, bene en en. Pyëw Debïd, Jwøk okööbø kinni pyëw Debïd ayod yan, e pyëw gøn pärø ki pyëwa. Keny-a áköbbi Debïd kinni, khatiyati amami daiman. Ka áköbbi kinni, li'anni arifun bi ma'asi. Ilayka wahdaka akhta't, wa sharru quddam aynayka sana't. Menani, ka áköbbi kinni, orøg mia nuti kì bøla yethi cyäng bënn. Á ngø wänge kì kwøb møgani. Á wänge nyan-a ájal gøl gøn ánäg gen. Kipe kì nyan-ni ábëëd nuti kal. Nyan-ni ábëëd en nyi päddi, en bëëd nyan-ni nuti kì kal, en nyi päddi, en a gøggi ba yöö men nyi päddi orøg gøn. En a köbbe kinni, men orøga nuti kì bøla kì cyäng bënn. De gïj men-a kwøb en ba kinni, orøg men-a ágwøg yan, ya orøg menani ágwøg yan kì bøli yï nënn. Ágwøg yan kì bøli yï nënn. Jwøk cwag en. Jwøk cwag en kinni, Jwøk wang gø onënn. Jwøk wang gø onënn. Jwøk cwag en kì kenyni. Kipe Jwøk en a kööb kinni, ya wang gøn, en nënn kom piny bënn gøn. Dhanhø bënn men nuti piny, onënn en. Ba kinni, wang Jwøk bong mudh me gëngi. Bong kït me gëngi, bong gødh me gëngi, bong ød me gëngi, bong gïj me gëngi wang Jwøk. O jammì bënn ge onënn en. En a kømmi wang Jwøk kinni jammì bënn ge cädh nø kì bøl Jwøk. Yïn ki yan wa cädh nø kì bøl Jwøk, wa nënni Jwøk. Kì bang men, gïj men nan-a yudø, cwag men, cwang-a cwag Jwøk yi Debïd kenyni, ka kööb gø Jwøk kinni men-a orøg men-a ágwøg yan, ágwøg yan kì yij wangi. Orøg men-a ágwøg yan, ágwøg yan kì yij wangi yï nënn. O anan, orøg menani á ngïj yan, orøg mia ngänyi yan gïn anan. Men ba gïn me bëëd gø teg. Kipe oyud yïn kinni, bong gïj me wiy yïn, o cøge wangí ba tïngin kundi Jwøk mi. Keløg orøg, Jwøk gïn yi pyëw gøn, ba kinni yï bï yie. Yï ko nen nget orøg mi, nenni döng Jwøgi. Döng Jwøk men-a cwøl yïn. Nenni döng Jwøng-a cwøl yïn. Nenni döng men-a cing Jwøng-a cwøl yïn. Yï ko nen döng nget orøg mi. Nenni döng Jwøgi. Kipe kinni, ji møg-a cwøl Jwøk ken, ji møg-a cwøl en, ge bëëd ge ba ji møg-a gøg jammì árëji. Kwøb møgani gen a kwøb Pøøl. Kinni yöö men-a akwany yan yi Jwøk. Yöö men-a yïëy yan kì Jwøk. Yöö menani ba nyudhi. Ki beri ji møg-a nu Jwøk nu yïëy gïn anan. Ji møg-a nu a kam yige kì ba ji mø-a näag ko ji. Ge ba ji mø-a gøg jammì árëji. A ba da yïëy Jwøk. E ji møgani, wiy ge ólidh ge yïa. Yan a yal Pøøl. Wiy ji ni ge ólidh ge yïa, á ngø gø ge a Jwøk. Yan a dhanhø men-a näag gø ki ji. Yan a dhanhø men-a gøg jammì árëji. Á ngø gø ge a Jwøk. Kwøb men kwøb Jwøk. Ya dwa yï köbbi kinni, Jwøk mi nget gø dwøng. Jwøk mi dwøng kì bøl orøg men-a yij a pädh yïn. O yïn en o Jwøk, a yïn kenyi ni, mey ka nyaa gøn ka cödh gø yi køn. Dwaddi lwøg yïn. Dwaddi rug yïn. Dwaddi nëngi yïn ki bëëne nyan. Kwøbbi rësïdh, kwøbbi telefon, men-a nyig a lïngwa en. Keny-a göög yan, teg peri, menani, men ba cemar, á pïdhi yan kì kal. Ka óme pïdhi kal ka døng en, ka kïdhi cug, ka ngew wäg, ka känni ki ngieny, á känni ki ngieny. Men ba jirjir, á pïdhi yan kì kal. Ka ngew wäg, á känni ki ngieny. Ngieny menani á käl yan, ya ngew ki rësïdh. Á kïdhi yan yi telefon. O gwøg yan kipe kinni, o ya yï da yöö me kööb-a yïn ki wuöd men. Jammì møgani ba piny Jwøk a pïdhe gen. O kødh men-a caw gen, a kødh menani ámuuj a Jwøk. Pï ga wïge ge dhudh gen. O köödh møgani ba köödhi Jwøk. Ge gwøg yan. Ka ge kung yan. Gïti ma keny-a wänh gen, yöö ma pøn gen. Ka pøn gen ka ge kïdhi cug. Ka ge kän ki ngieny. Ka ngieny menani kïdhi yan, wëggi yan jøøgi rësïdh. Ka yi telefon mi a kïdhi ki rësïdh. Kipe kinni, o wuöd menani kääl ya ánywag ya yïn. Kipe kinni, o wuöd men, kääl ya ánywag ya yïn. Wuöd men ni köbb-a dï, ba kinni, jwøk min-a ying jwøgi dwøng, kì bøl orøg men-a yij a pädh yïn. Pyëw jwøk, kì yij kwøbbi orøg. Pyëw jwøk yï gø nyudh en, a köbbi kinni, ngan okan orøg gøn. Man yaktum khatayahu la yanjah, wa man yuqirru biha wa yatrukha yurham. E ngan okan orøg gøn. Bene gïn ying pyëw jwøk, jwøk köbb-a yij ko pyëw gøn en. Kinni ngan okan orøg me, e ngan ni ko yiel. Ngan ni ko yiel, kin tek. De ngan okööb kinni yan ya bään, ka orøg jwøm en, e ngan ni oyiel en. Pyëw gø ólääm ki gøn. Bene pyëw jwøk en, a nyudh en. Jwøk kì keny ni, nyudh pyëw gøn. Kwøb ni nyudh yi kì yij wänyi mi gaj, Amsal 28, kwan møg-a nying thønh, 13. Lidh wa Debïd, kì yij kwøb møg pyëw gøn, ma jwøk ci kwøb keny ni en a kööb ki ber Debïd, kinni men-a Debïd yud en, e pyëw gøn a pyëwa. Debïd á ngø kwøb en. Debïd oköög kì yij Muzmur keny ni, Muzmur 19, kwan møg-a nying thønh, 12. Sahawatun man yash'uru biha? Min al-khataya al-mustatira abri'ni. Debïd gïn a köbbi jwøk kì keny ni, kì yïn a yal jwøk ya kuj wøw. Da orøg mø ba cugø mø ba nen yan. Yan ya kuj wøw kì orøg mø ba nen yan. Møg-a ngänyi tïn gø köbbi jwøk. De oköög kinni, da orøg mø kuj yan. De gïn a dwaddi yan a köbbi ba kinni, orøg mø ba nen yan yïn a yal jwøk. Orøg mø ba nen kì bëëda. Orøg mø ba nen kì rumma. Orøg mø ba nen kì pyëwa. Orøg mø ba nen kì gïn a gøggi bëëd men-a bëëd yan. Ba kinni wuö yïn a jwøk, yiel yan. Lääm pyëw ki yan. Kì keny ni, ci ga yod kinni, pyëw Debïd keny a wuöm ki pyëw jwøk. Kipe kinni, pyëw jwøk dwaddi kinni, yï ko bëëdø kì yij orøg. Pyëw jwøk ba kinni, töng orøg mi en. Bene gïn-a nuddø yi pyëw jwøk anan. Kinni töng orøgi en ki nying gøn. Töng orøgi ki nying gøn. Töngi ka yïn bänyi pädhi yij orøg menani ket. Bene gïn yi pyëw jwøk. Gïnani en a gwøgø ka yud Debïd yi gøn. Árum kì yij møøg gøn, árum kì yij pyëw gøn, árum kì yij bëëd gøn. E rum møgani bënn, orøg møg-a ngänyi bënn, gø kääl en gø mëggi jwøk. De ádøgi bënn ket kì yïn a yal jwøk, yan ma ya ba dhanhø. Ya kuj wøw, ka nen bëëd da bään me nudd kì yij rumma. Keløg da bään me nudd kì yij nenna, keløg bään møg-a ba nen en. Yïn yal jwøk, ba kinni, la dwøg la piny, yiel yan. Kääl ya wøw kì cing orøg menani. Menani bene pyëw men-a kømmi jwøk kinni, pyëw Debïd, e yode en a pyëw gøn. Wa kööb-a yi kwøb pyëw mi jwøk ki pyëw Debïd, gen ba jamm-a yøw. Pyëw jwøk ki pyëw Debïd. Pyëw jwøk ki pyëw Debïd. Pyëw jwøk bëëd adi, o pyëw Debïd bëëd adi ngø? Pyëw jwøk gïn ying pyëw jwøk ba kinni, kì yij wäny mi Jamia 7, kwan mø nyingi thønh, 17. Jwøk okööb kì kenyani, ba kinni, e yïn yï ko thøw. Yï ko thøw. Limaza tamut fi ghair waqtak? Jwøk ba dwaddi kinni yï thøw kì bøli keny me pa bøli kej. Jwøk kire ba dwaddi kinni o yï thøw kì bøli keny me pathi kej. Pathi bøli kej. Men bene gïn ying pyëw jwøk. Pyëw jwøk ba dwaddi kinni yï wä thøø yøw. Pyëw jwøk ba kinni yï ókäl en cyäng othumi wuni møg-a muuj en, møg-a gwed en kì yij wänyi mi gøn, kinni wun møgani ba møg-a bëëdø yïn kömi piny. Ba kinni wun møgani gen dwaddi jwøk o ge tyëggi yïn. Bene gïn ying pyëw jwøk men-a nyudhi en. Lidh wa pyëw Debïd á ngø gwøg en. Debïd okööb, keny-a yod en, Debïd yode kinni da rum me kööb kì yij rum gøn, kì kwøb-a thøø mi gøn. O da thøø me yïngi ba gøn. Da ji mø dwaddi nägi. Rum møgani wädhi yï rum gøn. Kinni en ocuggi thøø, kì fi ay zaman. Á ngø köbbi jwøk? Áca kwøb kinni, la amutu bal ahya wa uhaddisu bi a'mal ar-Rabb. Gïn-a ákyër en. Thøø en ákyër en. Kinni yïn a yal thøø, yïn me cuggi ya ki kääl kì bøli keny bøli kej-a, bøgøn. Yï ba cuggi bënn. Bene gïn-a ákyër. Kì kenyani, Debïd ákyëëd. O kwøb møgani óyodø yïn kì yij wör mi gøn, 118, kwan mø nyi thønh, 7. La amut bal ahya wa uhaddisu bi a'mal ar-Rabb. Ya ko thøw. Ya ba thøw. De ceg-a nënn. Kipe kinni, o ya kööb-a ki jamm-a gøggi jwøk. Kenyani, pyëw Debïd ge wöm pyëw jwøk. Jwøk kire, kì yij wäny men-a cwøl Isaiah, jwøk ákööb ki ber pyëw gøn. Jwøk ákööb ki ber pyëw gøn. Kinni, dhwäng-a miya, lejø miya, ko mëggi ya dhanhø. Ko mëggi ya gïï piny kì kelli jammì møgani møg-a nöt. O wör møg-a ba møg-a, ya ko yïëy o wör møgani ge käl, o ge mëggi jamm-a cwäjjø, jamm-a gøggø ji. Aköbbi kinni, ana ar-Rabbu haza ismi, wa majdi la u'tihi li akhar, wa la tasbihi lil-manhutat. Jwøk kenyani kööb ka ber pyëw gøn, ba kinni, lejø mi gøn. Lejø mi gøn ko lwøng en. Ko yïëy en kinni o käl, o mëggi gïjø mëgg kì kelli jammì møg-a cwäj en, kì kelli jammì møg-a gøggø ji. Cammì en ko yïëy. Cammì en ko yïëy. E jwøk. Bene gïj men-a pyëw gøn, a nyudhe kì kenyani. Jwøk kì kenyani, nyudhe pyëw gøn. Jwøk kì kenyani, nyudhe pyëw gøn. Lidh wa pyëw Debïd. Lidh wa pyëw Debïd kì yij kwøb møgani. Debïd kì liny me. Keny-a ákedh en, a nyäg en ki nyal-a cwøl-a Juliet. Kì liny me gøn menani. E pil mi nyal-a cwøl-a Juliet keny-a ákwanyi yi Debïd yi cingi jalani. Ka wïj jalani ngølli wäg ki pilani. E pil menani. Pil menani ákäl. Ákïdh yi keng jwøk. Pil menani. Pil mi Juliet. Pil menani ákwanyi Debïd. Ákïdh en yi keng jwøk. Ápengø, ákïdhø yi keng jwøk. E pil mi Juliet. Kenyani, kipe kinni, keløg pil menani käl en. Pil menani käl en, ka nenni yi ji. Ji nying ji ca ying yi gøn. De pil menani ákïdhi keng jwøk. Ka álidhi yi ji ki keng jwøk menani, o nyingi ji løg gen kun di jwøk. Jwøng-a nengi ki tyëng. Bene gïn-a wøng-a kinni, majd, al-majdu lillahi fil-a'ali wa ala al-ardi as-salam. Majd men-a kø jwøk gen. Ba kinni majd menani, ba lwäng gen. Majd mi gøn. Dwøng me, ba lwäng e meg dhanhø. Da ji mø gï ma cäg wör. Ka wör gen a nen, kinni wör gen, ge dhäli pädh käj gen. Wör a lej kì ji. Wör a cwag kì ji. Wör a kømmi gen kinni ji ma ji mø dø ji. Ji lej gen ki wör ma lej kì gïn. Wör møgani ge dhäli gwøg. Jamm-a nuti ba kømmi, a kømmi gen kì wör møgani. Jammani a dhäli ki pädhi käj gen. Kì bëëdi ji møg-a cag gen, ji møg-a lej ki wör. Ba pa nga cwöbbi gïni. Kipe kinni, jwøk gïn-a dwaddi en. Ba dwaddi kinni yï käbbi gïj piny me lej yi këti. Da en a dwaddi en kinni olej, en a dwaddi yï gøn. Olej yïn. Men ba gïn ber gø teg yïn a nyøl. Yïn a dhanhø men lïng wör men a nywag ya ki yïn a dicängtïn. Kinni, yï dwa gwøg ki bëëdi dwøng jwøk. Yï dwa gwøg ki bëëdi lej jwøk. Cäng ákyel, wiy yï wa jan, ki gïn ma cwöb kì bëëd mia. Kì cäng ákyel, kì jub kenyani, da mey ma köbbi yan kinni, mal jwøk, yï odwaddi yan, o ya kønyi yïn ki kwäj, kipe kwøbb-a gër ki kal. Ya da gøl-a me dwaddi gër. De gøl-a men-a gër en, ngïny me gër yi bøgøn. O anan, gøl ni, dwaddi kinni ogwøg ki böl käw, odwøg ki läb, okööm gø møn ki asmenti. De yïn, yï okwäjji jwøk, ki bëër gøl-a menani. O jwøk cingi gø cïb en. Døøj, kwøbbani yïëy yan, ya kwäjji jwøk. Gïn-a cwöb, ba kinni jwøk yöö a yieb en. Ka gøl-a dwaddi gërø ki läb, dwøg ki läb. Gøl ni, nuti dwag ki läb. Áger ki bulug. Ka árum gër. Kal-a cung. Kal-a kway kwäj. Wø ca kwäj, áwädhi keny ngø? Wø nyi kwäj wøn. Áwädhi keny ngø? Wø nyi kwäj wøn. Áwädhi keny ngø? Wø nyi kwäj wøn. Gïti ma keny-a árum wat bënn ki gër, ka wïj oküm. Gïti ma keny-a árum nying-a waj ki gwøg ki dhøg ba møg gen. Ka ge kïdh. Ka e døng kinni wa dwa kwäjji jwøk ki bëër dha bab mi kal, bab mi thakal. Ka wø kwäj, ka jwøk kedhe be gwøg. Jal-a mëgg-a, ágööj yi wïy mi jal kal kenyani, gø köbb en kinni yïn, ya da bab me bëëd e gøl-a, me wäthi bëëd yøw. De ya yï köög kì bï kwany. Bab-a kääl, bab-a kïdh-a kal. Tyëngni ge bëëd ge ying kal, mi ci ge kïr. Á ngø cwöb kenyani? Ba kinni, e ge ca däng kal, ge dwa däng kal kenyani, ge kedh, ge cwöddi ka abun mëgg. Abun mëgg ábï, ba kinni ge dwa dög pwøj jwøk. Kipe cung men-a cungø jwøk. Gïti ma ka áum kal menani ki gër ka e cung kì kömi tyel gøn. Kwøb møgani, keny-a álïng ge yan yi bøl kenyani. Ya köbbi mey menani kinni, mal jwøk, malesh. Ba yïn a di ce bënn, de anan, da dhanhø ma kääl wøn, ma dög pwøj jwøk. Yan kì kenyani, ngani köbbi yan kinni, døøj ma gwøg ba kyel. Ba gwøg kyel. Dhanhø men-a kääl wøn ki gwøng gwøg yan, gwøngni ba kyel. Møgani, ba kwøbb-a kwøbbi yan kì lëba. Ka inene, ka álïdhi pyëwa. Áyodi yan kinni pyëwa da gïj me ba døøjø kì yij gøn. Pyëwa köög kinni jalni, e de kääli, ma yan ya ngan-a ácag gwøg menani, ácag gwøg menani ki kwäj. Yan a kwäjji ki bëëdi gwøg menani. Gïti ma keny-a árum en, tïng-a yan a di cwøl. Ki kenyani, jwøk ya nyudh en pyëwa, kì men da gïj me. Me ba nyi kej gø yi pyëwí. Da gïj me, me ba nyi kej gøn kì yij pyëwí. Á ngø a nyodhi jwøk kì kenyni. Ba kinni yï dwaddi kinni o keli kedh yïn. O nying ji nen kì kundi yïn kinni, men-a yïn a cag, a kwäj ki ber kal kenyni. O nying ji ber a yïn, a yïn, a yïn. Kì kenyni, ba mej. Ba dhwang. Ba yïn dwaddi kinni yï lej. Kinni yïn a kwäj, yïn a gø, yïn, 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 yïn. De pathi jwøki, jwøng-a yïe kwäj yïn. A yodi ya kenyni kinni, jwøk okööbø. Kì kwøb mej de mi køn. Men-a nudd kenyni köbb-a yïn. Kì keny, jwøk okööb kinni, mej de mi a. Dhwang mi a. Ba nywag ya ki gïn me ákëëd. Ba mëggi ya dhanhø me ákëëd. Ji me gïr, ge dhur piny. Kì kwøbbi mej de mi jwøk a kwany gen. Ji me gïr, ge cør piny. Kì kwøb mej de men-a kwany gen. Ya dwa yï kööb kì bøl kenyni. Yïn a dhanhø men dwaddi kinni yï lej e ji. Yïn dwaddi kinni obed a yïn a kømmi ji. Yïn dwaddi bed kinni o nying ji nen kì tungi di yïn. Ya ca yï kööb kinni jwøk okööb kì kenyni. Kinni mej de mi køn, dhwang mi køn, ba lwøng en ki mëggi dhanhø me ákëëd. O keløg yuu yïëy, kinni o yï dwaddi kinni yï lej ni ma lej jwøk. Obed a nyingi ying lebi ji ni mi ka bed ki nyingi jwøk. Ya ca yï kööb kinni, kwøb møgani ba ryäg ki beri. Wiy nyingi jwøk bed a gen a lejø. Wiy bed a jwøk, jwøki en a lej, jwøk men-a yïe kwäj yïn. Yï ja kwäj. Pathi yïn a gwøg gïni. Yïn a kwäj, yan ka e kwøb kømmi en. Yan a ci kwäj. De ngan a göög ba jwøk. Jwøng-a yïe kwäj en. Jwøngani en a kedh a göög e päthi ji. Jwøngani en a kunyø. Jwøngani en a cungø ki nganani. En a cungø ki ji, ki ji møg-a kuny bënn ki ba kinni o kal menani gwøg othum. Bene jwøk menani en a göög ki jini. Kì kenyni, ba jwøngni en dwaddi kinni olej. De lidh yïn kinni lidh. Ya dwaddi kinni yan ya lej a kenyni. Menani, ba gïj me da car. Keløg nuddø kì yij bëëdi mi. Yï dwaddi kinni o yï lej a yïn a yïn. Yï dwaddi kinni o pwøj döggi yïn. Ya dwaddi yï kööb kinni, menani, ba gïj me ba da jwøk kì yij bëëdi mi. Pyëw jwøk, gïn-a ying pyëw gøn á nyodh en, ki ber dhwang me, ki ber lejø me. Ba kinni e kedhi køn. En a jwøk. Yëso Krïstø wë, en dwaddi kinni olej. Ama bene gwøg mi wëy kwër. Wëy kwër e gwøg men-a gwøg en, ba kinni Yëso olej gen. Hadha yumajjiduni. Yumajjiduni. Keløg wëy jwøk nudd kì yï. Keløg wëy kwër nudd kì yï. Ki dyër, jwøgi, en olej yïn. Ba jwøk kì re. En olej yïn. Bene en a lej dha men kì yij wör men. Kunyan yïn a jwøga, kì kïr-a göög a gwøgi. Kunyan yïn a jwøga, kì kïr-a göög a gwøgi. Köbbi yan yegi wa, i møg-a dwaddi yïn. Köbbi yan yegi wa, i møg-a dwaddi yïn. Yan. Ci yan yïn a jwøga, i møg-a yöggi ya tënga. Wuö wïj wøn ya kwäj kì bøli kenyni, ki ber ji møg-a dwaddi kinni o gen ge lej a gen a gen. Wuö wëy møgani ya kwäj kinni wëy møgani ya ca wu köbb. Wun a wëy møg-a dwaddi kwany dhwang mi jwøk kì keny. Ya ca wu köbb kinni bï wuög kì rum jini. Kipe kinni ji møgani keny-a cwøl gen yi jwøk. Ge cwøl yi jwøk ka ba kinni o nyingi jwøk lej gen. Pathi gen o lej. Da jwøk gen. Jwøng-a nyi lïng kwäjji mi gen. Men-a jwøngani en a lej. De rum møg-a kääl yïn yedhi rum gen. Yï dwaddi kinni o jini ge lej a gen a gen. Yï dwaddi kinni o ji nyingi nen ge yï jini a gen a gen. O nyingi ji møgani dhäl ge løg tungø di jwøk a cwøl jini. Ya ca yï köbb yïn a wëy møg kinni nyingi kì yij rum ji møgani kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Bong käjji, ya ca yï köbb kinni dhwödh kì yij rum ji ni. Kì bøli keny, kì ri nyingi Jisøs. Ya kwäj wuö wïya ki beri ji møg-a nyi cägø ki wör bënn. Wuö yeb nying gen kinni yïn a kööb kinni wör. Wör ge ce be ge ba møgí, ba yïn dwaddi wör. Ama bene yïn a døøjø ki wör. Ama bene yïn a nyi bong gïj me rajø kiri. Bene yïn a dwaddi, yï dwaddi wøn kinni olebbo bënn. Bene yïn a lejø wøn. Ya kwäj, ki bere ji møg-a ba cäg bënn. Ki bere ji møg-a wör bënn. Wuö wiya ya kwäjø kinni ji møgani lug nyinge tungø di yïn. Ka wiy ge nen ge jamm-a gøggi yïn. Ka wiy jammì møgani gööge kì yethi pädhi gen. O ge wiy jammì møgani ge kän ge mal ki wör me lej kì yïn. E ba pwøj a döggi yïn. Wuö wiya ni mi ka wör wädi men. Men-a wör kinni yuu lejin. Men-a wör kinni köbbi. Köbbi gø-a bï bøli ki wör. Wuö ya kwäj wuö wiya. Kinni wiy nyigi møg-a ba tyëng-a, nyigi møg-a yïge di cwag me medh. Me lwäng ge wör ki wör. Wiy wör a wör gen. Møg-a olïngø ji. Wø bede ba wör møg-a lej yïn. Møg-a wiy ji møg-a lïngi wör menani. O ge óbïge bøli kì wör menani. Wuö wiya. Ka wör bënn møg-a nyi wör kì rumi ji. Ya ca wu köbbi wun wëy møg-a wör kì yij rumi ji kì bøli kanyni kì ri nying Jisøs. Nyig wun kì yij rumi ji møgani. Ya ca kwäjji thyew wuö wiya ba kinni nyigi yïdhi gen. Kì yij wör møg-a ba lej yïn. Ka kääl yïdhi gen kun di wör møg-a lej nyingi yïn a jwøng-a cwäj gen. Kipe kinni yïn a kööb kinni wör møgí ko lwäng dhanhø ge kääl ka o kïdhi en gø mëggi en gïn-a cwäj yïn. O mëggi en gïn-a køn-a pyëw gøn. Kinni gø cäggi ki wör. Wuö, ya kwäjji, kinni wiy bede yïn a wör wøn, yïn a lej wøn ki wör, yïn a dhømmi ki wör, wiy wör wøn be nyudh ge bënn kinni wø kööb ka yïn. Yïn a jwøng-a cwäj. Pwøj ba møgí, wuö Yëso Krïstø wë. Amen. Dicäng men, ni mi keny-a köbbi yi tïni, kinni jammì møg, ge gwøg-a jwøk. O ge käl yan. Kipe kinni, o ya kïdha ki ngyëny yi wïn men. O ya köbba ki yïn ki gwöd men. Tegø men-a göög jwøk. Tegø men-a muuj jwøk men-a lwäng gïn men ki gwøg. Tengani, yuu nengi jwøk. Ki tengani, ka wïn mi, o yïddi ki rasid me kïdhi yij gøn. Ka wööd men-a dwaddi kwøbbø jwøk kì lebi, o kwøbbi jwøk. Yuu nengi jwøk, ji møg-a dwaddi muuj ki wööd kì lany. Ya ca wu köbb. Dhanhø men dwaddi muuj ki wööd kì lany. Da kwøbbi ngyëny men-a kïdhi yi wïn mi gøn. Rasid men-a kïdhi yi wïn mi gøn. Abøgø ki yï gøn. Ya ca yï köbb kinni, yïëy kinni gïj menani, ceg-a lwängi jwøk ki gwøg. Keløg-a, odhil-a óyodø yï, ki yöö men-a rømmø yïn. Yï ónëngi jwøk ki yöö, mi ka nënggø ya ki yöö, men-a a wiy gø yan, o ya pïdha ki shamar, o ya pïdha ki jïrjïr, o ge kïdhi ya cugø, o ge ngew, o ge kän ge ki ngyënyø. O ngyëny menani, kïdhi yan yi wïn, o wööni jwøk, lwängi yan ki köbb yïn. Ya ca yï köbb kinni, cïj ri, yï da jwøk, me nyi gøgge ki gïngang. Yï da jwøk, me nyi yieb yöö, ki keny-a bong yöö, jwøk nyi yieb ki yöö, ki keny-a bong yöö. Gïn-a nenni ngäj gø en, ba ngyëny mi gïn en a kääli. Ngyëny mi gïj men, men-a muuj jwøk, en a kääli gïj menani, khalfiya men nenni yan. Ya ca yï köbb kinni, keløg yuu yïëy, keløg yuu yïëy, jwøk yuu göggi en, jwøk óyiebø ki yöö, keløg yï dwaddi lïngi ki wööni jwøk. Jwøk yuu nëngi ki yöö, ka obëëd yi wïn mi, da rasid, me lïngi yïn ki wööd. Kipe kinni, o ya bï ya nywäg ki wööd men, ba 2024, a kïdhi yij telefon menani. Kipe kinni ya bï ya nywäg ki wööd men, 2024. O thum-a yi bad saa yøw ked, saa da yøw ked gøn. O cingi a kïdhi ka alïb áryew ked ki kïdhi ángwen. O ya cingi nywäg ki wööd ki yïn kyel. Menani, pathi tegø mi ya. Menani, pathi lwängi mi ya. De ba yïëy mi ya kinni jwøk yie da wööd. Ma dwaddi köbbi dhanhø men-a lïngi wööd menani. Jwøngani, yuu nëngi ki teg. Tegø menani ógöögø kì bëëd mi. Ka wööd mi gøn, o kelø yïn ka mëggi ji. Ka ji kønyø wööd menani. Yï ko rumø kinni, jaad, yï ko rumø kì kwøbbi jaad. Rumø kì kwøbbi cingi jwøk menni. Rumø kì kwøbbi cingi jwøk menni. Á ji ádi di cyängtïn. A wïn gen ge ólïng jamm-a lïngi kì wïn møg gen. Ba ágwat. Ba jamm-a rijji nen gen. De yïn, keløg pyëw ócïb yïn kì yï dwaddi lïng ki wöni jwøk. Kì yï dwaddi lïng ki wöni jwøk. Wöni jwøk ci yï ka lïng. Ka yöö yäbbi jwøk. Ka yï yäbbi jwøk ki ngyëny. Me kïdhi wïni mi ka yï lïng ki wöni jwøk. Ko bëëde ba gïï piny kì yïí. Men ba shamar. Men ba jïrjïr. Ko bëëde ba yöö yïí. Ko kyër yïn kinni ya jaddi ngyëny. Ngyëny ókääl jwøk. Ókääl jwøk. Ka yöö kääl gøn. Debïd, a kwøbb-a jwøk kinni, Debïd, pyëw gøn na pyëw á, men-a nyal-a yod yan e pyëw gøn na pyëw á. Tyëng me gïr, wa nyi ca rum kì men-a Debïd, ánägge men-a dhanhø, ámägge men-a ngan jal. Kipe kinni óci jalni gø kwany en. Nya kenyni nyi røøg ni, kede nyi bï mal kì nene. Ka møg-a jamm-a gøggi jwøk, kì bër jalni ka jammì nyi wäthi yïn ca wïl. Kì men-a jalni áyiel men-a ji. Jalni ki re, jwøk gøggi ki re, ka jwøk lidh en, ka jwøk lejji en, ka jwøk lejji ji. Jwøk kì kenyani, ka kööb en kì bër pyëw gøn. Kì yij wäny men-a cwøl-a Kedh, a yøl Khuruj, 19, kwan møg-a nyingi thønh, 16. Jwøk köög kì kenyani kinni, e cam nyal-a cwøl-a Faraun. E ba en ki re, en a jwøk. Walakin li ajli hadha aqimtuka. Likay urika quwwati. Wa likay yukhbiru bi ismi. Wa likay yukhbiru bi ismi fi kulli al-ard. Gïn-a dwaddi pyëw jwøk, gïn-a ying pyëw jwøk, gø ányodh e kenyani. Kì gïn-a ying pyëwa yan yøl jwøk, gïn-a ying pyëwa, ya dwaddi kinni o nyinga yodø ji bënn kömi piny. Gïn-a ying pyëwa, ya dwaddi kinni o nyinga yodø ji bënn kì kömi piny. O dhanhø bënn kì kömi piny lïngi kinni da jwøk me nud. Da jwøk me nud. Menani bene gïj men-a ying pyëw jwøk ányodh en. Menani ba pyëw jwøk. Pyëw jwøk ányodh en. Pyëw kømmi kinni yïe gøn da pyëw. En a yøl jwøk yïe da pyëw. Gïn-a ying pyëw menani gø ányodh en. Ba kinni gïn-a ying pyëw gøn, a kønni pyëw gøn. Gïn dwaddi en, kinni ócwöb. Ba kinni o nying gøn, en a yøl jwøk, Yëso Krïstø wë, o nying gøn yodø dhanhø bënn kì kömi piny. Bene gïn-a ying pyëw gøn. Lidh wa, Debïd á ngø ágwøg en kì yij møgani? Debïd á ngø ágwøg en kì yij møgani? Keny-a ákedh en, kipe kinni o ge nyäg e nyal-a cwøl-a Juliet. Gïn-a áköbbi nyalani, gïn-a áköbbi nyal-a cwøl-a Juliet, gø áköbbi en kì men-a di cängtïn. Ya bï yï ka nying jwøk. Nying jwøk Israil. Wa ana ati ilayka bi ism Rabb al-junud, ila sufuf Israil, allazina ayyartuhum. Hadha al-yawm yahbisuka ar-Rabbu fi yadi. Gwøg menani, ka gwøg gø bënn gøn, ya bër ngø gwøg gwøgani? Fata'lamu kull al-ard. Kipe kinni o kömi piny bëëde ngäny wøw, kinni da jwøk me nuddø kì Israil. Bene pyëw Debïd en. Pyëw Debïd dwaddi kinni, yï o ji bënn, møg-a nudd kì kömi piny, ge lidhi gen kinni da men-a da jwøk me nuddø Israil. Da jwøk me nuddø Israil. Kömi piny. Bene, pyëw jwøk kenyani ge pyëw Debïd ni, ge wum. Gïn-a ying pyëw jwøk, en a gwøg Debïd. Gïn-a pyëw jwøk dwaddi kinni nying gø lïngø ji bënn kömi piny. O gïn-a ying pyëw Debïd. Ka kedhi be gwøng mø gwøng ágwøg en, ba kinni o ji bënn kömi piny, ge bëëd ge ngäny wøw. Fata'lamu kull al-ard, innahu yujad ilahun li Israil. Da jwøk me nud. Kì kenyani, ba kwøbbi kinni o nying jwøk bëëde gen a yod. Ji me gïïr, ba gïj me døj kì yij lwöb mi Cøl. Kinni o yï yod nying cwøl-a men, o yï ba jal kun. Ji me gïïr yï nyi pyëj gen, kinni yï ba jal kun yø? Yï ba nyi kun ngø? Pödhi wøn a dwadd. De ya dwaddi yï köbbi kinni, yï dha men-a lïngi wööd men. Ba kinni, yï ku rum ki bër ør jwøk men-a di yan. Yï ku rum ki bër pödhi wøn. Yï ku rum ki bër kinni nying-a cwøl-a men. Kipe kinni pödhi wøn, ki ør jwøk men-a di yan, ki nying-a cwøl-a men, yï ba køny en. Yï køny-a jwøk. Men-a wun gø kääl-a nywag-a yïn. Bene gï cam. Men-a mëgg gø yan kinni gï cam ni bene yïäng yïn. Bene gï cam men-a kwany a näg käj mi. Bene gïn-a dwaddi yïn. De keløg yï rum kinni yï dwa yod nying-a cwøl-a men, o ya ba jal pödh ngø, o ør jwøng nyi kwäjji en cwøl-a ør jwøng-a. Jammì møgani bënn kì yïa bong bër gen. Gïn-a dø ying yïa ba kinni o yï gwøg men-a gwøg yan, o yï wiy yan, o yï bï yï jwøk. O yï kööb ki jwøk kì keny-a di yïn. Ama jwøk ki re kööbø kinni, yïn cyëgg ød kömi, ka yï kööb ki wïyí. Kööb møg-a ying pyëwí, kööb ki wïyí. Ka kööb ki wïyí kì bøl kenyani. Wïyí menani ógöög ki gï piny. Ka gïni lidhø ji, kinni yï göög yi jwøngni. Ya dwaddi kinni, gwøg men-a gwøg en, yï wiy en. O yï kedhi yï jwøk. Yï kedhi Yëso Krïstø wë. Yï kedhi Yëso Krïstø wë. Ba gïn mø døøj kinni, o pödh wøn lidh yïn. Pödh wøn bëëd ngänyi yïn. Pödh wøn nying-a cwøl-a Mal Jwøk. O pödh wøn cwøl-a Lel. Pathi gïjø me, pathi en a bër gø teg. Gïjø me bër gø teg. Ba wud men-a nywag ya ki yïn. Wud menani, en a wiy yïn, o yï bï bøl jwøk. Wud menani, en a bër gø teg. En a bër gø teg. En a bër gø teg. Kipe kinni dhuk me yï köög kì men-a yag Lel. Gïn nyi pwöny-a ni, yag Lel, yag Lel. Ko bëëd a Lel yi ying dhøggi. Wë bëëd a jwøk. Jwøng-a cwäj yïn, en a ying dhøggi. Kipe kinni dwaddi kinni o bëëd a nying gøn. Pathi nying Mal Jwøk. Kì men-a Mal Jwøk. Pathi Mal Jwøk yi ying dwaddi o bëëd nuti dhøggi. Pathi nying Mal Jwøk a dwaddi o bëëd ki nuti dhøggi. Pathi nying Mal Jwøk a bëëd dwaddi kinni ko bëëd gen a lïngø yïn. Gïn-a kømmi jwøk kì kenyani, ba kinni ya nying gøn. A dwaddi en, o nying gø bëëd gen a lïng yi ji. O bëëd a nying gøn. Pathi nying ya Mal Jwøk. Wala pathi nying men ngø. Wala pathi rajul Allah. Wala pathi khadim Allah. Wala nying møg-a muuj wa en, nying møgani bënn bong bër gen. Kipe kinni, e nying Yëso. Nying Yëso. Nying gø ya kömi nying bënn. Isim Yëso, nying Yëso ya kömi nying bënn. Kì bang-a bëëd kì nying Yëso ya kömi nying bënn. Bong nying me dwaddi wa, ge kedh ge mal ge kadh nying Yëso. Bong nying ya mal jwøk me dwaddi kinni nying Yëso kadh gen. Bong nying ya men me dwaddi kinni nying Yëso kadh gen. Nying Yëso ba lwängi kadh. O bene nyingani gen dwaddi en kinni nyingani ge lïngø ji. Kipe kinni bene nying møgani ge de yïëd. En a yiel yïn. Bene nying møgani gen a ced wëy lojø. Kì keløg wëy lojø ying yi rumi. Ying yi rum dhanhø, ying yi dël dhanhø, yöö men göggi en. Bene nying møg-a ámuujø a böggi wëy lojø en. Pathi nying ya mal jwøk a böggi wëy lojø. Ba nying Yëso Krïstø wë, en a böggi wëy lojø. En a kømmi kenyani, kipe kinni yï o nying gøn yod. O bene gïj menani, en a gwøg Debïd. Bene gïj menani, en a yod wa kinni pyëw Debïd na pyëw Jwøk. Pyëw Debïd na pyëw Jwøk. Kipe kinni gïn dwaddi Jwøk, en a gwøg en. Pyëw Jwøk ka nyodh gø kedi kì tung ákyel, ba kinni, li'anni la usarru bi mawt al-sharir. Gïn-a ying pyëw Jwøk. E be nyi bëëd, e pyëw gø be nyi min. Keløg nget røg othøø. Pyëw Jwøk. La usarr. Pyëw gø be nyi bëëd e medø. Keløg nget røg othøø e yi røg me. De pyëw gø nyi bëëd e medø, kenyi yiew nget røg. Bene med pyëw me Jwøk. Med pyëw me Jwøk, pathi thøw nget røg. Med pyëw me Jwøk ba yiew ngan-a ba nget røg. Menani ba pyëw me Jwøk nyodh en. Lidh wa pyëw Debïd ángø a kwøbbi kenyni. Debïd cäng ákyel, ba kinni jalà cwøl á Cawul, ábödhi cingi gøn. Ka kì bøl kenyni di ceg-a lwänge näg. Ka köbbi wä nyimen. Debïd be ceth wä nyimen. Wä nyimen, ji møg-a man ney gøn. Ge ba ji me dwaddi näg, bene gïn-a rømmi wä nyimen. Ka ney gø köbbi kinni men-a neyø. Men-a bene bøl keny-a ákømmi Jwøk en, kinni men-a ngan männ møg-a gø cïb-a cingi. Wiy nyen ni ci ya gøj ki men-a gøj ákyel. O cög ba dhödh mal këëd. Wiy ci ya ki gøj mø ba dhödh mal këëd, o ca thøø e ädh menani. Bene gïn-a ákwøbbø yi wä nyi mi á Debïd. E köbb-a Debïd inø. Debïd e kyëd. Aköbb-a di? La tuhlikhu. Fa man alladhi yamuddu yadahu ila masih ar-Rabb wa yatabarra? Kì kenyni, pyëw Debïd ábänyø kinni, dhanhø menani, ko näg kì yij røg mi gøn. Kipe kinni, Jwøk ki re, ba dwaddi kinni dhanhø thøw kì yij røg. Keløg dhanhø men-a onägi ni óyiew. Ágöggi di? Bene pyëw ngø, pyëw Jwøk en. Bene pyëw Jwøk men-a kømmi en. Bene pyëw ni en a ying yi Debïd keny. Pyëw Debïd ábäny ki näg ngat røg en. Áying yi røg me. Men bene pyëw Jwøk ki pyëw Debïd, men a kømmi en. Aköbbi Jwøk kinni ya, Debïd áyod yan, á pyëw gøn, na pyëw wa. Á pyëw gøn, na pyëw wa. Á pyëw gøn, na pyëw wa. Gïjø menani, bene jwøngani, Yëso Krïstø wë, en dwaddi pyëw menani. Kinni o pyëwi, gø jagg en. O jamm-a gøggi bënn, bëëde ba jammì gø wum ki pyëw gøn. Jamm-a gøggi yïn, ge wum gen, ki jammì ying pyëw gøn. O jammì møgani, gen okääl medi pyëw me. O jammì møgani, en onyudh. Oköbbi kinni da nyagø me nudd kì kömi piny. Nyagø nudd me nudd panani. Nyagø nudd me nyøng cwøl-a ngedi kì panani. Nyagø nudd me nudd me wøri. Me pyëw gøn, ni pyëw gøn. Pyëwi cuggi bëëd, ni pyëw Jwøgi. Wuö wiya ya kwäjji ki ber pyëw men. Wuö Yëso Krïstø wë. Ba yïn a lwøng pyëw menani ki gwøg ni pyëwi. Yïn a wiy pyëw menani. O jamm-a gøggi gen, be ba jammì møg-a leny nyingi. Jammì møg-a gøggi gen, be ba jamm-a nyudh kinni yï ba Jwøk me nudd kì yij pyëw gøn. Yëso Krïstø wë, yïn a kööbø kì yij wäny, kinni yï cwøl-a pädhi ji. Kì yï cwøl-a pädhi ji, kinni mëggi dhanhø pyëw gø yi yïn. Wuö wiya ya kwäjji ki ber ji møg. Wuö Jwøk møg-a nen pädhi gen, e pädhi gen cøødh. Møg-a nen pädhi gen, e pädhi gen da jammì märø ji. Wuö Jwøk yï dwaddi kinni o pädhi gen kwanyø yïn, o pädhi gen gwøg yïn ni pyëwi. Ya kwäjji ki ber pyëw men. Kinni wiy bï ba jyäägø kì yij pyëw menani. Bï ba jyäägø kì yij pyëw menani, ni mi kì yij ød møg-a bur wøn, ka ød møg-a nyan ti wø ge dïmø døøj. Ya kwäjji Wuö Jwøk kinni wiy pyëw men, e yij gø dïmø yïn, o jammì bënn møg-a ba ying käjji gen, kääli wø kì yij pyëwani. O pyëw møgani, pyëw menani, obëëd ngänyø kì men-a bene ød Yëso Krïstø wë. Yëso Krïstø wë, en a ying yi ød men. Ya kwäjji Wuö Jwøk, gwøg gwøg menani, ki ber nyari men. Wuö pyëw men, kwany yïn, o yï be ba jyääg, o yï kwöm, kì yij pyëw menani. O pyëw menani, o yï gwøg onen, kì yij pyëw menani. Yïn a Wuö Yëso Krïstø wë. Amen. Jwøk ányudh ki ber pyëw gøn. Yëso ákööb ki ber pyëw gøn. Okööb kidi? Liya al-mashura wa ra'y. Ana al-fahm, liya al-qudra. Jwøk kì kenyani, gïn-a ákwøbbi en ki ber ri gøn. Ba kinni, keløg da gïj ma dwaddi oyod yïn, ya en a cuggi ki nyudh. Liya al-mashura. Yï ko Jwøk nga dwaddi gwøg, gïn ba lwøngi gwøg. Jwøk ko yï bï yï gøn. Jwøk ko yï bï yï gøn. Ya en a nöng cuggi nëngi ki ray men-a ba salim. Kwøb møg-a ba dyër. E yudi, en wëggi yïn. En kire, e kedi gøn. Menani ba gïn-a ákwøbbi Jwøk ki ber ri gøn. Lidh wa pyëw Debïd. Pyëw Jwøk en, o ko ya en yede ray. En yede mushura men-a ba dyër. Á ngø gwøg Debïd? Debïd, cyäng ákyel, ágër kör me døj me bud en, keny-a bud en døj car. O men-a keng Jwøk, keny-a bëëd ciggi Jwøk, a bëëd tabut, keny-a ni raaj. A bëën Debïd a köbbe nyel cwøl-a, jaltöng me ka cwøl en, nyel cwøl-a Yonathan. Gø köbbe kinni men-a yan en, ya bëëd a ød me døj. Ya bëëd a ød me døj. De men-a tabut, keny-a de ciggi Jwøk. Keny-a mïdhi ciggi Jwøk. Kenyani, keny-a bëëde ba keny me raaj. De yan kì yij pyëwa, ya dwa gër ki keng. De ya dwa kinni ya nyudh yïn. Á ngø cuggi gwøg yïa. Kwøb men oyodi kì yij Samuel al-thani 7. Jwøk kenyani ányudh. Debïd e köbbe ni kinni yøl Debïd. Pädhi yïn, pädhi yïn a gër ya ki keng. Keng ogër a wuädi. Wuädi, en ogër kengani, wuän onywøl yïn. Wuänani, ba wuö ngan-a, a jal gøl gø näg. Nyel a cwøl-a Solomon. Jal-a näg yi Debïd. Ka ci jalni gø kwany en. Dhanhø men-a kwöngi nywøl nganani. Dhanhø menani thøw. Nganani pädh piny kedi, ki nyel a jal. Nganani nu ceng pädh piny ked. Áryew ked gøn, nyel a cwøl-a Solomon. En a pädh piny nganani ked. Solomon menani, en a kømmi Jwøk en kinni Solomon menani, en a gër keng. Kì kenyani, Jwøk ámujø ki gïn men-a pyëw gøn. Jwøk ámujø ki ray men-a nudd yï gøn. Gïn a rømmi en kinni ogwøg, gïn dwaddi gwøg. Debïd árum ki gwøg yi piny. De ni oyïëy kinni gïn pödhe ba gwøg. Cyäng me gïr wa nyi pödhe kömi kwøb. Cyäng me gïr wa nyi pödhe kömi gwøg jamm-a gøggi wa. De Jwøk ca wa ki köbbi kenyni, kinni wa dwa bëën yie. O nyi nyudhi wa ki gïn dwaddi wa gwøg. Keløg gwøg men ogwøg yie, wa onyudh en, o men onyudhi ken en cøg wa, ama köbbi kinni, li al-mashura wa al-ra'y. Bene yan, bene yan cuggi köbbi kwøb mø wa dyër. Bene yan cuggi nyudhi gïn men ba dyër cuggi gwøg yï wun. Kipe keny-a bëëd yan ba mudh, wiy kwøb møgani ge cungi yan ge cyëg kì cän, kì kenyani, ba kinni pyëw Jwøk, pyëw Jwøk. Men-a nyudh en kì cän, e kwøb-a kömi ya kenyani, Debïd, pyëw Jwøk ánëno kì bëëd gøn. Jwøk okööbeni, e kööb ka ji møg-a ba tyëng ba pëj mø bur Jwøk. Kinni men-a keløg ge di cungi kì men-a bøla. Wa law waqafu fi majlisi la akhbaru ash-sha'bi bi kalami wa radduhum an tariqihim ar-radi wa an sharri a'malihim. Jwøk okööbeni, ki ji møg-a ba pëj møg-a bur mee kì wangani. Ba kinni wun, keløg wun di cungo kì bøla, wun di bï ka wun cungo bøla. Wun di nënge ki kwøb. O kwøb møgani di kwøb wun, di kwøb wun ji. O ji møgani, ge di bï kun yan. De ngø cub kì wangani, ba kinni tyëng kwøb Jwøk kì wangani, ge døøg ge pwönyi rum gen, ge døøg ge pwönyi cwag gen, Jwøk ba pyëj gen. Ji dhal-a yiew. Ji dhal-a yiew. Ji dhal-a yiew. Gwøg men dhal kì bøl gøn. Dicäng tïn á ngø dhal yiew. Á ngø dhal ji ki yie ki Jwøk. Á ngø dhal ji ki yiew. Kipe kinni, wuöd men-a nyi köbbi ji, be nyi kwanyø ji yi Jwøngani. Kipe Jwøk okööb kinni, keløg wu cungi bøla. Law waqafu fi majlisi. Keløg wu cungi kì bøla. Wu nënge ki kwøb, ka kwøb møgani. Ji ólïngi kwøb møgani. Møg-a käl wu yïa, ka jini ge óbï kun yan. Wa radduhum an tariqihim. Jini dwöög a kwøb møgani. De ngø cub, ge døøg ge göggi cwag gen. Debïd, pyëw Debïd kì møgani kenyani, Debïd okööb dïngø? Li anna yawmun wahidun fi diyarika khayrun min alf. Ikhtartu al-wuqufa ala ataba fi bayt ilahi, ala as-sakan fi khiyam al-ashrar. Debïd okööb kì men-a yan, löw keløg ya cunga dhø ød mi keng Jwøk. Dhø ød en-a kwany yan, ya ókedh ya ócung, cang ød Jwøk yudi ápängi ji. Men-a ya ócung dhø ød, dhø ød mi ød Jwøk. Löw kì bøl kedhe ya bëëd a käjji ji møg-a ba leny nying Jwøk. Kì kenyani, pyëw Debïd áyïëy cung kì bøl keng Jwøk. Kì bøl obëëy keng mi Jwøk. Kì cän, Jwøk, pyëw gø nyudh en kinni, gïjø men dwaddi en, ba kinni dhanhø bënn gøn. Omal, mal, dhanhø bënn mal Jwøk. Dhanhø bënn mal Jwøk. Kì yij wäny mi kedh 3, kwan møg-a nyingi ge dhønh 12. Oköbbi di, ta'buduna Allah ala hadha al-jabal. Gïn-a áköbbi Jwøk. Áköbbi nyel a cwøl á Musa. Ba kinni yïn a yøl Musa, keny-a óumi ji ki kääl wøk kì pödhi Rïp. Ka ge kääl yi bøl kït men. Keny-a wänh kì bøl kït men ni. Ka wun ki ji ni, yø mal wun kì kenyani. Bene keny-a mal oyanen. Bene keny-a mal oyanen. Jwøk kì kenyani, dwaddi kinni omal. Bene gïn pyëw gøn, ba kinni o en mal. En mal yïn, en dhøm yïn. Bene gïn pyëw Jwøk. Yëso Krïstø wë. Lidh ba pyëw Debïd, á ngø gwøg en kì yij møgani. Debïd okööni, istayqiz ya majdi, istayqizi ya rabab, wa ya ud. Ana astayqizu saharan. Debïd, e gø yod en, kì men-a en nyi ca dhwödh. Nyi ca dhwödh. Da tegø me nyi tugi mal. Ka nyi cägi wör. Ka Jwøk lem nyi ki wör. Jwøk omal en ki wör. Ya ca yï köbbi kinni, wör pathi mawhiba. Kipe kinni, mawahib bënn, ge ba ma ke be läny. Da gïj-a ákyel kedi odøng. Ayøl wör. Ba kinni kì yij läg jwøk. Gwøg men-a gwøg ji kì yij läg jwøk ba gwøg wör. Ge dhøm jwøk ki wör. Kì bang menani wör, path-a kwøb kinni ba mawhiba kì yij wäny jwøk. Kipe kinni mawahib møg-a ba kwøb kì yij wäny jwøk. E mawahib møgani ge óläny. Kipe kinni, bong dhanhø me dwaddi kinni otøng ki tøng dwaddi kedi bøgøn. Bong dhanhø me dwaddi kinni ogöggi gïn me kedi. Gïn-a cwøl á mawahib bënn ba møg-a óläny, cyäng obënn Yëso Krïstø wë. Ka gïjø men odøng, gïjø men odøng keti, orebbi ji bënn, ba lejjwøk ki wör. Lejjwøk ki wör. Ya ca yï köbbi, yïn dhanhø men nyi lejjwøk ki wör. Pödhi bøli, gwøg men-a gwøg yi en, ba gwøg mø dwøng. Gwøg men-a gwøg yi en, ba gwøg mø dwøng. Wiy gyëdhi jwøk obëëd ki yïn, ka wiy yï onëngi jwøk kì pyëw menani. Kì bøli kenyani, wu ji møg-a ying lany keny wu bënn, wu lïng ki wör men dicyäng tin, o gïj men-a kwajja kì yï wun, ba kinni, wiy wör menani, ti wu ki lïng kì døøj ket. Ka wör menani, yij gøn tiw en ki yab, kì yij wäny. Yï oköbbi jwøk ki me ngeny, møg-a nu nywag ya kenyani. Kipe kinni da møg-a cungi yan. Kì bang ka bëëd kì keny-a yan ba mudh. Keny-a yan piny ogöggi ma mudh ma wø göggi ka cäng kyel. De ya dwaddi yï köbbi kinni, kedhi yij wäny menani. Ka yï pïjø yïn, ka yï rang ki wänyani, ka ti rang, ka ti rang. Ni mi ka wör kì wun-a yøg pwönyi rang wäny døøjø. Wäny-a teng dwaddi rang døøjø, møg-a kwøb path käj gen rang wäny døøjø. Rang møgani kì døøj, ápà ngø aköbbi jwøk kinni, men-a Debïd óyode ni pyëw gøn a pyëw gøn. Men-a jwøk kire, pyëw gø ócwöb bënn a pyëw dhanhø, en a cwäj pyëw mi dhanhø. Pyëw dhanhø opär adi ki en, ki pyëw gøn. En a yøl jwøk, jwøng-a dwøng bënn, a cwäj jammì nënnì. Da gïj mø ba ngø jwøk. Wiy wangø óyieb jwøk kì yij møgani. Wuö, yïn a jwøk, ya kwäj yïn a Yëso Krïstø wë. Kipe kinni, opyëw men kwany yïn, yï jyääg kì yij gøn. O yï lej en ki wör. Ya kwäj, ki beri ji møg-a ba tyëng wör, nëng gen ki wör me nyan, me lej kì yïn, yïn a rädh aror. Gyëdhi jwøk kobëëd yi yïn, wø cing yït kì bøli keny-a megø, kì ri tegø megø, yï gu bögg, kipe kwøbbi røthith kinni bøgø yï. Tegø, men-a ámëggi ya jwøk kinni ya göög-a nywag-a ki yïn, teng-a ni ogöög ka yï telipon ni obëëd da røthith kì yij gøn. Telipon ni óyïddi ki røthith kì yij gøn kì ri tegø megø, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Wø cing yït, kì bøli keny-a megø, gyëdhi jwøk obëëd wu kyel. Amen. Ci jan yïn a jwøg-a ki møgí yöö ya tïnga. Yien dhøg-a gwøgi. Ki møg-a dwaddi yïn-a. Oke bødhi gen kanyge. Ki yïn dhøg-a gwøgi. Ki møg-a dwaddi yïn-a. Oke bødhi gen kanyge. Døøj car, shukran.